Ayŏng adơi ƀôn sang khăp, mơnit anai jing hrơi anai lĕ jing hrơi tơjuh, lơ 21, thun 2022 anai, gơmơi kiăng pơđŭng đĭ, kơnơ̆ng samơ̆ gơmơi pơđŭng đĭ hăng anăm thâo kơ tar ƀar mơnuih tĭp lŏn la anai thâo hơdơr kơ hlơi pô đaŏ, hlơi tui duah hăng tơlơi djăp năng, hlơi tui duah kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ta thâo hơdơr kơ hrơi anai lĕ jing tar ƀar lŏn la anai thâo krăn kơ ngă sat kơ tơlơi đaŏ, laih tơčăm pơdjai kơ ƀing mơnuih pia jơlan đaŏ. Yua anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn ră anai ta ƀuh hrơi anai hiư̆m pă lĕ. Ră anai ƀu djơ̆ riêng sa čô tơpul kơ tơpul ƀing đaŏ hyu kơ djru prŏ ôh, lu mơnuih ană ƀôn sang ta ră anai tŭ rơngot hning čŏk hia tŭ sang krư̆ yua hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng arăng pơdjai mơ̆ng sang krư̆ mơnă yua hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng tơnap tap đaŏ dlê tlâo đaŏ čar adih đaŏ čar anai yua hăng tơlơi đaŏ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơđŭng đĭ kơ tar ƀar mơnuih brơi ta hơdơr kơ lĕ kơ hrơi anai lĕ jing mă mơ̆ng hrơi anai, anai lơ 21, tŏ mơ̆ truh mơ̆ng hrơi anai lơ truh hrơi mơ̆ng ki. Tar ƀar mơnuih kiăng iâu laĭ kơ Ơi Adai, laih dơ̆ng kiăng brơi Ơi Adai brơi tơlơi mơyŭn hăng tơlơi thâo mĭn, laih thâo pơkơdơ̆ng hăng trĕ kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan. Laih dơ̆ng kiăng ngă sat pul đaŏ. Laih dơ̆ng pih păng pran jua hăng tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang ta nao hơjơlan, anăm dlăng kơ tơpul ƀing bruă lơla ôh. Yua anŭn mĕt wa, hrơi anai lĕ pap ñe gơmơi pơhiăp đĭ hăng tơlơi pơhing anai lĕ kiăng thâo kơ tar ƀar mơnuih ta ƀu kuar. Yua anŭn lăp hrơi anai lĕ hrơi hơjan, đa đah, đa ƀu đah kơ pap ñe kơ ih hmư̆ gơmơi asăp đŭk đŭk anai, ră ruai. Yua anŭn ră anai lu kâo pơhiăp pơ anih lŏn čar Việt Nam ră anai lĕ ai ñu hmâo mơnuih song ngă, đa hmâo mơnuih đa khĭn ngă ôh, huĭ arăng ngă sat. Pơ tơdah ta huĭ arăng ngă sat tui kơnuk kơna rĭm ñu nao kơnuk kơna Yuan, ñu nao pơ anih pô phat kơđi čar tač rơngiao. Ñu ƀuăn grơ̆ng ñu lĕ lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tŭ juă tơlơi đaŏ ôh, hơget ñu huĭ lĕ tơdah arăng ngă lĕ. Yua anŭn tơlơi đaŏ anai lĕ ƀu djơ̆ riêng kơ tơlơi đaŏ ñu iâu tơlơi đaŏ chung, iâu tôn giáo chung kơ pih păng. Ƀu djơ̆ tôn giáo Tin Lành, ƀôdah Công giáo, Phật giáo, Hòa Hảo, Cao Đài, tơlơi đaŏ Phật ôh, pih păng tơlơi đaŏ. Hrơi anai lĕ jing rah dơr. Samơ̆ arăng iâu ƀu hmâo pơkah ôh tơlơi đaŏ arăng sa đôč. Samơ̆ pô hlơi tơlơi đaŏ thâo tơlơi đaŏ arăng tŭ juă anŭn, pô anŭn ñu hơdơr mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ƀing tơ ñu kơkuh kơ rup trah Hồ Chí Minh ñu hơdơr mơ̆n, ñu ƀu djơ̆ ôh. Yua anai tơlơi đaŏ, yua hăng tơlơi đaŏ. Pih păng pul tơlơi đaŏ. Mơ̆ng anŭn lĕ hmâo ƀing đaŏ hyu tar ƀar anih, đưm đă rah hlâo adih, ñu pia kơ tơlơi đaŏ, mơ̆ng anŭn lĕ Công giáo, Tin Lành. Arăng čăm ping ngă sat. Mơ̆ng anŭn Công giáo, Tin Lành anŭn lĕ pih păng lu tơlơi đaŏ ñu hmâo chi nhánh pơkŏn dơ̆ng, či phái anai phái adih. Yua anŭn arăng mă pơƀut hĭ jing hrơi anai lĕ hơdră mơ̆ng pul mă bruă phŭn kŏ prŏng mơ̆ng anih quốc tế, brơi kơ rĭm čô ƀing pô đaŏ, brơi thâo hơdơr kơ hrơi anai. Yua anŭn mĕt wa, tơdah anai lu dŏ đing, lĕ bruă anai lĕ bruă Yuan. Yuan anŭn tơdah bruă Yuan ta lĕ, tơlơi đaŏ, đaŏ Yuan yơh. Pơ tơlơi đaŏ Yuan pơ ta anŭn, anŭn hiư̆m pă lĕ. Arăng mă krư̆ Yuan hă, arăng mă krư̆ čăm ping ană ƀôn sang ta. Anŭn anai lĕ pih păng bruă hơget ta tui ngă, ta ngă mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ta pơhơdơr kơ hrơi anai. Rĭm thŭn. Ta pơhơdơr kơ hrơi anai lĕ jing, djơ̆ hrơi anai lĕ jing hrơi arăng tŭ juă pơdjai ƀing pô đaŏ. Mă mơ̆ng ta pơhơdơr anai yơh. Ta lĕ ƀu djơ̆ ta ngă kơ ta pô ôh, yua dah pih păng mơ̆ng thế giới arăng pơtrŭn, dah arăng thâo kơ tơlơi rah hrơi ngă sat, brơi ta thâo kir. Brơi ta thâo mă bruă, brơi ta thâo krăn tơlơi đaŏ ta pô, pơtlaih ta pô. Yua anŭn. Laih dơ̆ng lu tơpul mơkŏn dơ̆ng, kiăng thâo đa đing lĕ anai đaŏ Yuan, đa đaŏ gah Dak Lak, đa đaŏ gah Jrai, đa đaŏ gah Ho, đa đaŏ gah Stiêng, đa đaŏ Mơnông, đa đaŏ Bahnar. Lu ayŏng adơi ta ƀu lĕ anŭn anai pul ƀing ñu kơ anai lah pul kơ ñu. Anŭn tơlơi anai ƀing ih anăm čruk lăn ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơpul kâo hmâo lĕ đưm đă rah hlâo adih lu ayŏng adơi ta hmâo ruă ruai. Tơlơi krŭ ta krŭ brơi kơ arăng, tơlơi rơbat brơi kơ arăng ƀu djơ̆ ôh pih păng. Arăng lĕ kơ bruă arăng, tơpul čim kŏ čim čŭ, pih păng tơlơi kơ mơdê tơpul kơ mơ̆n, ñu hmâo dŏ mbĭt ôh. Pơ mơnuih ră anai Yuan hăng Yuan ñu nao pơ anih čar Mi mơ̆n. Jrai ta nao pơ anih čar Mi mơ̆n. Yua hơget lĕ, pih păng kơnung djuai mơnuih tĭp lăn ta nao păn ƀơi Mi kiăng Mi phat kơđi, pô phat kơđi kơ ta. Ƀơi anih ƀơi čar DC adih. Ñu anih ƀơi sang kŏ adih. Yuan pia Nhà Trắng anŭn. Yua anŭn tơlơi ta hơdip lăn la tơdah ta čô đing čô, čô đing čô hlơi či ngă kơ ta. Tơdah čô lĕ huĭ, pô adih kơ Yuan, pô adih kơ Yuan, anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng ta pơblơr kơ ta pô đôč mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Pô adih lĕ Yuan nao, pô adih tơ Jrai nao, pô adih lĕ Đê nao. Yua hơget lĕ ta ƀu nao ôh ta pô lĕ. Anŭn kâo ruă ruai, gơmơi kiăng pơđŭng đĭ ruă ruai kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Yua hiư̆m pă ta thâo krăn tơlơi đaŏ? Tơlơi đaŏ ta thâo krăn mơ̆ng phŭn akha ñu tơbiă. Tơlơi đaŏ kơ̆t tui yua. Tơlơi đaŏ kiăng pơtlaih mơnuih hă, ƀôdah tơlơi đaŏ kiăng ñăm pơdjai mơnuih, ƀôdah tơlơi đaŏ ñu kiăng pơkah phung? Ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ñu kiăng pơhơdip mơnuih anai, kiăng hmâo gum gôp anai, kiăng hmâo ŭn tu anai, kiăng hmâo tơlơi khăp. Tơlơi đaŏ. Laih tơlơi đaŏ phŭn akha ñu tơbiă mơ̆ng pă. Anŭn ta khŏm thâo hơdơr kơ tơlơi anai. Phŭn akha ñu tơbiă mơ̆ng thŭn 1111 truh ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Yua anŭn ta mă mơ̆ng rơnŭk anŭn ta thâo hơdơr kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng mơ̆ng pă pia anai. Tơlơi đaŏ kơ̆t truh hlâo ƀơi anih lŏn tơpơngư adih. Brơi ta thâo. Tơlơi ba, Prăng. Pơkiaŏ tơ ƀơi lŏn anai tơlơi ba dơ̆ng. Tơlơi đaŏ, tơlơi phrâo, tơlơi phrâo hiam anai. Ñu iâu Tin Lành anai lĕ Mi ba. Yua anŭn cộng sản ñu áp dụng kơ ta lĕ hơnai ñu lĕ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng yơh, đaŏ kơ Prăng, đaŏ kơ Mi. Yua anŭn tơlơi anai pih păng bruă hơdơr. Tơlơi đaŏ ta khŏm hơdơr kơ tơlơi arăng ngă sat, ơi yă, mĕt wa khŏm tŭ anŭn. Arăng ngă kơ ñu, ƀu hmâo phara mơsĕ arăng ngă kơ ta mơ̆n. Tui kâo brơi ih lăng rup pơtlon ih ƀuh laih. Hơdai kơ Jrai ta sô đĭ črah mă krư̆. Mơ̆ng anŭn wơ̆t rup kơ pô, wơ̆t rup lu ayŏng adơi ta plơi pla ta. Brơi ta ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai ta lĕ ƀuh anŭn arăng ngă tơlơi đaŏ anŭn lĕ yua kơ Yuan, đaŏ Yuan anŭn. Yuan lĕ đaŏ ñu, ñu thâo mơ̆ Ơi Adai ôh Yuan. Yuan lĕ ñu đaŏ kơ đaŏ rup trah tơ ñu. Ñu iâu tôn giáo mơ̆ ñu. Thờ cúng tổ tiên ñu, ñu iâu anŭn tôn giáo mơ̆ ñu ƀơi yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ta thâo phân biệt tôn giáo anŭn, tôn giáo Tin Lành anai, tôn giáo Cứu Rỗi anai. Cứu Rỗi ƀơi, kơnơ̆ng ta đaŏ Ơi Adai, Khua Yêsu Krist. Trŭn ala anŭn ta đaŏ, pô anŭn ta či mŭt tơlơi. Ta hmâo đaŏ kơ bruă lŏn lao. Hlơi pô ñu kiăng lĕ ta đaŏ pô adih, đaŏ pô anai anŭn bruă ñu. Ta thâo kơ Ơi Adai. Anŭn tơlơi yôm. Khă dah ñu lĕ ih đaŏ. Mŭt tơpul anai pul adih mơ̆n. Pô ñu ƀu hmâo mŭt tơpul anai, mŭt tơpul adih yua hơget lĕ, ñu ƀu nao ôh lĕ. Anai ñu tơlơi đaŏ anai ñu, ai ñu pơklaih ñu mơ̆n, ai ñu hă. Ñu hmâo ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh anai lĕ hơdră anai, ƀu djơ̆ hơdră ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta pô ôh hơdră anai. Hơdră anai lĕ jing hơdră ƀing Yuan, kơnuk kơna cộng sản áp đặt tơ ñu. Ñu lĕ ƀing ih anăm ngă ôh bruă anai, bruă anai lĕ bruă arăng gơ̆ ñu lĕ. Bruă arăng. Khĭn anăm nao ôh ñu lĕ bruă Yuan anŭn. Ñu huĭ ih nao, ñu huĭ ih pơdah, ñu huĭ ih hơdơr. Tơlơi anŭn yơh, ih hmâo tơlơi dưi. Mơ̆ng anŭn yơh. Ñu huĭ soh tơlơi phiăn kơ ñu hiư̆m pă. Ñu lĕ dah ih ngă tơlơi yua đaŏ anŭn đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng anai, ih anăm ngă ôh tơlơi anai ñu lĕ. Dah ih dŏ cộng sản, dah dŏ Mi kar kaĭ mơ̆n. Dah ih hơdơr kơ hrơi anai lĕ, ih hơdơr kơ bruă anai lĕ. Ană bơnai ih pơ anih lŏn čar Việt Nam adih, kơnơ̆ng djuai Việt Nam, mơi či ngă sat. Ƀuh yơh. Tơdah ih kiăng klĕ anŭn yơh lĕ, mơi kăn brơi ih, ƀu mơi brơi ih klĕ anŭn, mơi ngă sat mơ̆ kơ ih. Yua anŭn yơh, ƀing tŭ Mi ayŏng adơi mĕt wa ta mơi ƀu khĭn ngă ôh ñu lĕ, bruă anŭn ƀu djơ̆ bruă ta ôh. Ƀu ta lĕ, ta lĕ đaŏ, ta ƀuh arăng tŭ juă lĕ. Pô phŭn akha ta đưm đă ră hlâo ta ƀu ngă ôh lĕ či ngă kơ ta, ta ƀu hơdơr lĕ či hơdơr kơ ta. Tơlơi hơdơr anai lĕ ƀu djơ̆ ôh hrŏ sa pơnta prăk ôh ayŏng adơi mĕt wa. Tơlơi hơdơr anai lĕ kơnơ̆ng ta iâu laĭ. Kiăng Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơnơ̆ng kơnăk. Laih dơ̆ng hăng tơlơi gum gôp iâu mơthưr kơ ană ƀôn sang ta brơi hơdơr kơ hrơi anai lĕ, tơlơi đaŏ hrơi anai ñu tơbiă đĭ. Hrơi anai arăng ngă pơdjai, ƀing mục sư, ƀing pô prong, pô phŭn, ƀing gơ̆r tơlơi đaŏ. Yua anŭn anai, yua anŭn ta pơhơdơr. Khă dah ta hmâo kơčŏk ia, yôm mơ̆. Ƀu djơ̆ ta mơñum tŏk tŭl, tơlơi mơñum nŏng ñăm ƀơ̆ng huă, tŏk tŭl, lĕ tơlơi pơdrŏng sah kơ dah tui ngă mơ̆. Wơ̆t ih dŏ sa čô ƀôdah dua čô ih hmâo kơčŏk ia hă yôm mơ̆. Ƀôdah ih hmâo sa kơčŏk ia, hmâo ngă kơčŏk ia ngă ih iâu laĭ hă yôm mơ̆. Abih bang tơlơi anŭn Ơi Adai ñu yôm. Yua anŭn tơlơi mơi mơđung đĭ, yua dah lu, ƀing kâo hmâo tơña wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam. Wơ̆t pơ anih čar tač êngao, đa hmâo mơnuih thâo. Đa lĕ hmâo mơnuih ƀu thâo ôh. Yua anŭn tơlơi anŭn mơi kăn lĕ tơ ih lĕ mĕt wa ah, yua dah ƀing ih lu gun bruă, đa mă bruă čem kơ asar, đa lĕ rŭng răng, đa ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh, đa ƀu hmâo tơlơi črông sai ôh, yua anŭn ta ƀu thâo ôh jing. Laih dơ̆ng wơ̆t ayŏng adơi mĕt wa ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam adih, gơ̆ kăn thâo lĕ mơ̆ yua dah kơ thâo yơh hrơi. Thâo mông, thâo thŭn, thâo blan ñu thâo. Samơ̆ či ngă ƀu dưi ôh, yua hơget lĕ. Ƀing gơ̆ lĕ dŏ ƀơi plă, ƀơi tơlơi ƀah rơmung yơh. Yua anŭn, abih bang bruă ƀing ih hă pran jua ayŏng adơi ah, ƀing ih dŏ lŏn čar kơnuk kơna, tơm ƀing rŏh. Klin, pơ Việt Nam adih ƀing ih hă pran jua, ih iâu laĭ hơpŏh sang. Laih dơ̆ng hơdơr kơ hrơi anai. Hrơi mơgi lĕ jing hrơi, lơ 22 anai lĕ. Blan sapăn anai lĕ, jing hơdơr kơ hrơi arăng ngă sat kơ ƀing pô đaŏ. Yua abih bang ta kơ tơlơi iâu laĭ. Hăng tơlơi đaŏ ih yua, tơlơi đaŏ iâu laĭ ih yôm kơ abih bang. Ƀu djơ̆ kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh yôm abih bang. Hmâo mơ̆ tơdah ta hmâo, ƀôdah ta ƀu hmâo hiư̆m pă. Ta iâu laĭ wơ̆t ta dŏ pơ čư̆. Wơ̆t ta dŏ hma, wơ̆t ta dŏ čar dih, wơ̆t ta dŏ čar anai, ta kơnơ̆ng tơlơi iâu laĭ djru kơ ană ƀôn sang ta anai mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ñu Ơi Adai pŏk pran jua tơlơi pơmĭn ñu thâo đaŏ Ơi Adai. Laih tơlơi đaŏ thâo đaŏ Ơi Adai lĕ abih bang tơlơi ta hmâo tơlơi mơyŭn. Laih dơ̆ng Ơi Adai tŭ jum kơ ta, tui nao kiaŏ hơrbăt hăng tơñu. Laih dơ̆ng ta hơdip lăk lăk ƀu hmâo sa mơta tơkŭt ôh, yôm kơ ta abih bang. Khă dah ta hmâo dêh dâo, khă dah ta hmâo sang dŏ, khă dah ta hmâo dih čar, čar dêh, čar anai ta hmâo, samơ̆ tơlơi anŭn dram gơnam lŏn ala ayŏng adơi ah. Bơ̆t đaŏ. Tơlơi yôm kơ ta, laih dơ̆ng tui nao, ƀơi anăp Ơi Adai, laih dơ̆ng ta tui, hmâo tơlơi hing phrâo Ơi Adai tŭ bĭt tŭ jum kơ ta, nao, tơ ta bĭt tơlơi hơdip, ta či nao pơ ñu. Yua anŭn tơlơi yôm phăn kơ abih bang. Hlơi pô ñu lĕ ôh kâo nao pơgang đaŏ kâo hmâo sang, laih kâo hmâo lŏn čar, laih kâo hmâo dêh đĭ kâo hmâo, lu mơnam gơnam kâo hmâo lăk lăk kâo pơgang đaŏ tơlơi anŭn ñu ƀlŏr ñu pô. Čang čê ñu hơdip lĕ ñu hmâo yơh. Čang čê ñu hơdip lŏn đai ñu pơdrŏng yơh, čang čê ñu hơdip lŏn đai ñu ngă khua pơdrŏng yơh. Samơ̆ tơ ñu djai hiư̆m pă. Tŭ yua ñu thâo djă biă mă gơnam. Ñu thâo djă pơrơdêh ñu mă hă. Ñu thâo djă biă mă hă, dram gơnam ñu. Ñu thâo djă mă ngă khua ñu hă. Ƀu thâo tah. Mơ̆ng anŭn kơnơ̆ng ñu nao pơngăt, ñu nao pơ jơlan tơ̆n yơh. Nao mơ̆ng wơ̆t apui kiaŏ tui Ơi Adai, hmâo dưm djăp laih. Anŭn ră anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ah, khăp ing. Yua tơlơi anai kâo mơi kiăng pơđŭng đĭ tơlơi rŏ rê rup ih ƀuh laih tui tơlơi ngă sat ƀing pô đaŏ. Yua tơlơi đaŏ sơsel đôč, pă anih lŏn čar Việt Nam ta. Pă anih lŏn tơpă ngơ ta dih ƀing Yuan ngă sat ƀu brơi lŏn rơngai ôh. Mơ̆ng anai kâo bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi kâo hơ̆k mơak mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ƀing ih krăp lăng. Asăp ƀơi pơđŭng blŭ hăng asăp sui angin. Tar ƀă anih ƀă plơi mơi mơthưr đĭ, đĭ gah ñu kơ ană ƀôn sang ta. Brơi ih krăp lăng, lĕ ih thâo hiư̆m, thâo krăn kơ abih bang. Tơlơi đaŏ lĕ ƀơi jơ̆ kah pôl anai pôl dih abih bang ta sa đôč. Tơpă kâo mơi brơi anŭn, hơdeh sang hră anŭn. Lu mơnuih. Nao hrăm hră samơ̆ ƀiă mơnuih đĭ ngă anai. Ta hmâo phara laih. Ta hiư̆m pă ră abih bang ta tui ngă anai hă. Yua anŭn ta kăn.